आः थन खँ वयाच्वंगु सत्यमोहन दाइया खँ मखु कि पद्मरत्नया खँ धायेमाःगु। आः जिगु खँ ला जिं हे स्यू, धुंकू सिधये धुंकू मेगु खँ। आः थन दक्वं जुयाच्वंगु वर्तमानया खँ धायेमाल नि। अकिं चाहिँ आः गथे यानाः चाहिँ पद्मरत्न चाहिँ झीसं ज्याःजंक्व यायेत मखु ला, अथे वय्कः तीर मजिर यायेत, वय्कः जीवन झीसं वाच यानाच्वना, स्वयाच्वना, यानाच्वना नि। वय्कलं चाहिँ राष्ट्रया निंतिं छगू तःधंगु संकल्प यानाः वय्कःया भिजन दु। वय्कःया छगू दूरदृष्टि दु। जिं थथे याये, जिं राष्ट्रया निंतिं थथे याये, जिं फेरि भाषाया सेवा यानाः चाहिँ राष्ट्रया सेवा याये। जिं नेवाः छम्ह नेवाः, नेवाःया निंतिं चाहिँ राणातय्गु कालय् यक्व हे झीगु भाषायात सजाय् यात, साह्रै चाहिँ उत्पीडन यात, तसकं क्वह्यंकातल, मय्तातय्सं धकाः धाल। मखु, उकिया निंतिं चाहिँ छगू आन्दोलन याये, संघर्ष याये। वय्कः चाहिँ नेवाःया निंतिं जक मखु, थ्व सम्पूर्ण मेपिं भाषाभाषीतय्गु निंतिं। अय्जुयाः जब चाहिँ 46 सालय् आन्दोलन जुल, 2047 सालय् जब चाहिँ न्हू संविधान जुल, न्हू संविधान जूबलय् ला व 2022 सालय् व अदूरदर्शीम्ह चाहिँ महेन्द्र वैशाख 1 गते न्हियान्हिथं बियाच्वंगु, आः नेपाल भाषां चाहिँ समाचार न्यंके, न्यनादिसँ धकाः धाइम्ह हरि श्रेष्ठ दया ज्वला। अन चाहिँ कार्यक्रम यानाच्वंगु नि। सुनां मसीक का, व वैशाख 1 गते चाहिँ नेवाः भाय् लिकयाछ्व, कार्यक्रम नं लिकयाछ्व धकाः महेन्द्रं छगू भाषा, देशय् छगू हे जक भाषा तयेमाः, व नेपाली, अय्जूगुलिं मेगु भाषा तयेमाः धकाः गुगु यात। अन ला छगू तःधंगु आन्दोलन जुल। व आन्दोलनय् नेतृत्व याःपिं मध्ये ला पद्म दाइ नं वल। छिकपिं सकलें चाःहिलाः यानाः थौं तकं झीगु व घाः ला मतंनि मखु ला। तर 47 साल, 2047 सालय् न्हू संविधान वसेंलि प्रजातन्त्रया पुनर्जागरण जुसेंलि न्हू संविधान वल। न्हू संविधान वसेंलि आः झीगु आन्दोलनं चाहिँ थज्याःगु छगू उइत यात कि आः नेवाः भाय् जक राष्ट्रिय भाय् मखु, सम्पूर्ण नेपाःया गुलि नं भाय्‌त दु, 100 व चानचुन गुलि भाय्‌त दु, व फुक्कं राष्ट्रिय भाषा यानाबिल। गजब तःधंगु चिज चाहिँ व। झीसं यानाः इमित नं सकसिनं राष्ट्र भाषा चाहिँ ज्या यात। अज्याःगु जूगु जुल। अज्याःगु तक सेवा याः, अज्याःगु तक भाव बियाः वय्कःया निंतिं न्ह्यागु छुं च्यूताः जक धाल धाःसा वय्कः राष्ट्रया निंतिं, समाजया निंतिं, भाषाया निंतिं, संस्कृतिया निंतिं, मेलमिलापया निंतिं, देशया शान्तिया निंतिं, व हे शान्ति कथं चाहिँ व अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्रय् नं झीसं छुं छुं यानाः देश चिधंसा झीगु मन चिधं मखु, झीगु देन कन्ट्रिब्युसन चिधं मखु, बुद्ध थें न्याःम्ह जन्म जूगु थ्व देश धकाः धाःगु भावना ला वय्कःयाके दु नि। अय्जूगुलिं थ्व चिज हे दकसिबय् तःधंगु ज्या। आः नये मखं, याये मखं, थ्व मदु, व मदु, थथे माल, बंगला माल, मोटर माल, थथे माल, अथे माल धकाः अज्याःगु चिन्तन चिन्तन याना जूगु जूसा वय्कः सुखमय जीवन चाहिँ थ्व वइ मखु। थज्याःगु चिन्तन ला सुनां मदु वय्कःयात। छगू ला छगू वय्कःया च्यूताः, वय्कःया चाहिँ विचार, थ्व देश गय् यानाः थाहां वइ, थ्व राष्ट्र गथे यानाः थाहां वइ। नेवाःत जक मखु। छाय् नेवाःत जक जूसा व राष्ट्रिय संवत्, नेपाल संवत् धकाः ला नेवाःतय्गु जक धाःसा झी नेवाःत सिक्क स्वये थाहां वइ नि। वय्कलं अथे मधाः। थ्व राष्ट्रिय संवत् चाहिँ नेवाःतय्गु जक मखु, थ्व सम्पूर्ण नेपाःमितय्गु, मेचीनिसें महाकालीतय्गु, मंकाः वइ थ्व। अय् धाधां, धाधां, धाधां बल्ल बल्ल चाहिँ नेवाः भाय् मखुपिं, नेवाः संस्कृति मदुपिं जूसां नं पद्म दाइयागु भावनायात, राष्ट्रिय भावनायात थुइकाः, का, का, अय्सा छितः राष्ट्रिय संवत् यायेमाल धकाः राष्ट्रिय संवत् याकाः त्वःतल। नेवाःतय्गु जक ला मखुत, राष्ट्रिय यायेमाल, राष्ट्रिय गौरव जुल। अय्जूगुलिं दकसिबय् तःधंगु चिज। त जीवन धकाः धाःगु झीत सुखमय यानाः, शान्तिमय यानाः, आनन्दमय यानाः न्ह्याः वनेगु यदि चाहिँ छुं जुल धाल धाःसा उकी छगू म्वाःमदुगु चिन्तन यानाः म्वाःमदुगु बिचाः याये मज्यू। राष्ट्रिय हित यानाः सकसितं भिंगु जुइगु, सकसितं सुख जुइगु, सकसितं भावना जुइगु, व बिचाः, व चिन्तन खः, व मनन खः, व हे दकसिबय् तःधंगु जूगु जुल नि। पद्म दाइया, पद्म दाइनं गुगु चाहिँ गुकथं थःगु जीवन हन, व हे चाहिँ वय्कःयात थौंया दकसिबय् तःधंगु आयु, ताःहाकःगु आयु बियाः वय्कःयात कालजयी याःगु मुख्य छगू कारण थ्व हे।